Başka iş, büük bir Dima, sana da bir çiklän vermää. Bu peetin adı "Çiçecik hem otçaaz". Bunca bir alegoriya. Uje gelecäm burayı. Alegoriya. Olmasın o da kişilik. Buyurun, sesleyin. Bir maavi zümbüllü çiçecik süzüler, öpeşti kuraktan. Hızlıdan kalkındı rüzgercik, ısladı ii vergi buluttan. Çalıştı saabimiz sabahtan, ilinlik, sefalık getirdi. Canımız dirildi hoşluktan, dost-dolay sevindi, şennendi. Bir otçaaz kıyıştı da dedi: "Çiçecik, hep senin benizin. Büük hayır saabidän verildi hakına, umudum sevinsin." O benzemä, dostum, çiçecää, kes açsana gökä üzünü, yaşaman doğrulsun hızlıca, sän kablet kurtulmak sözünü. Состояние последнего времени. Hep bir naşide. Да. Bizim zamannar. Büünkü zamannar. Çirkin, çirkin. Halı. Состояние последнего времени. Çok yıl hem geçti erindä, açan Stavrozda Hristos zeetlendi. Bitki vakıtlar artık yaklaştı, toprak pek sızlêêr, dünnä karıştı. Eri kaptılar kara kör günnär, sevda tez suuêr, daalêr aylelär, üzä çıktılar çirkin nışannar. Türlü hastalık var, çok belalar. Zaabitçi hem saabi, bizi hayırla, inan paklansın, yıka, ilaçla. Sevda hem birlik sıkı baalansın, umut kuşkuda ürää pek sarsın. Bizim dualar çıksın taa haşlak, kurtulma günahtan, olma taa yalpak. Gökün sözünü dünnä kullansın, ömür doğrulsun, halka inansın. Bak, teori, psiholoji sayda,